ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱟᱨ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡᱟᱜ ᱫᱟᱹᱭᱵᱷᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱚᱪᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱚᱞᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱹᱛ ᱪᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱹᱛ ᱪᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱪᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ? ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ 1800 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱵᱤᱥᱲᱤ ᱵᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱠᱡᱟᱱᱰᱟᱨ ᱯᱷᱨᱮᱥᱟᱨ ᱴᱟᱭᱞᱟᱨ ᱟᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵ On the Art of Translation ᱨᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱮᱰᱤᱱᱵᱟᱨᱜ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱤᱱ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱜᱟᱞᱚᱪᱤᱭᱟᱹ ᱩᱰᱦᱟᱣᱥᱞᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱯᱚᱛᱚᱵ Essay on the Principles of Translation 1792 ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ, A translation should give a complete transcript of the idea of the original work. ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱢᱩᱲ ᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱟ᱾ The style and manner of writing should be of the same character as that of the original. ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱛᱚᱦᱚᱨ ᱟᱨ ᱚᱞ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱫᱚ ᱢᱩᱲ ᱚᱞ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ A translation should have all the ease of original composition. ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱢᱩᱲ ᱚᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱮ ᱠᱤᱥᱟᱹᱲᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱞᱜᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱥᱮᱭᱟᱱᱤᱡ ᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱮᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱟᱱᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱜᱮ ᱢᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱹᱭᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱚᱨᱟᱥᱤ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱢᱮᱱᱩ ᱟᱨ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱡᱟᱝᱜᱚᱞ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱥᱯᱮᱱᱤᱥ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱝᱜᱚᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱮ ᱠᱚᱵᱤ ᱨᱩᱰᱤᱭᱟᱨᱰ ᱠᱤᱯᱞᱤᱝ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱝᱜᱚᱞ ᱵᱩᱠ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱫᱚ El libro de las tierras vírgenes ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱢᱚᱫ ᱪᱤ ᱣᱟᱭᱤᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱫ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱣᱟᱭᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱛᱠᱚᱢ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱚᱨᱮᱱ ᱞᱤᱠᱚᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱚᱞ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱢᱩᱲ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱣᱤᱞᱤᱭᱟᱢ ᱠᱚᱯᱟᱨ ᱟᱡᱟᱜ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱨᱮᱭ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱼᱟ, "There are minutiae in every language which transferred into another will spoil the version. So extreme fidelity is in fact unfaithful." ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱮᱰᱟᱛ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱚᱱᱚᱞᱮᱛ ᱢᱩᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱚᱱᱚᱞᱮᱛᱟᱜ ᱩᱫᱤᱥ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱴᱟᱝ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱡ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟ? ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱩᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱪᱤ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱝ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱟᱵᱚᱛᱮ ᱚᱞ ᱪᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱴᱟᱝ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱲᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱦᱟᱫᱩᱨᱤ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱟᱸᱴ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱤ ᱮᱭᱤᱪ ᱥᱮᱵᱷᱨᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱫᱟ ᱟᱨᱴ ᱚᱯᱷ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱤᱱᱥᱤᱯᱞᱥ ᱚᱯᱷ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱥᱚᱱ᱾ A translation must give the words of the original. A translation must give the idea of the original. A translation should read like an original work. A translation should read like a translation. A translation should reflect the style of the original. A translation should possess the style of this translator. A translation should read as a contemporary of the original. Translation should read as a contemporary of the translator. A translation may never add to or omit from the original. A translation may add to or omit from the original. ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱮᱛ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟ ᱦᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱠᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱲᱦᱮ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱞᱟᱞᱚᱪ ᱛᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱛᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱯᱚᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱮᱱᱟᱝ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱩᱫᱤᱥ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱞᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱚᱞᱵᱮᱞ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱞᱤᱪᱟᱹᱲ ᱟᱞᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱟᱹᱲᱛᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱢᱩᱞ ᱚᱞ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱨ ᱟᱞᱚ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱦᱚᱨ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱲ ᱚᱞ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱷᱤᱨᱚᱡᱽ ᱢᱚᱱᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱞᱟᱭ ᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱫᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱜᱟᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱩᱲᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱥᱮᱫ ᱢᱚᱦᱰᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱜ ᱢᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱪᱚᱲᱮ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱵᱤᱪᱠᱚᱢ ᱢᱤᱫ ᱜᱩᱱᱚᱢᱟᱱ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ᱾ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱴᱟᱝ ᱪᱚᱨᱚᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱢᱩᱲ ᱚᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱩᱲᱟᱹ ᱪᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱤᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱦᱟᱵᱟᱫ ᱵᱤᱥᱥᱚᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱞᱚᱭ ᱨᱤᱱ ᱯᱨᱟᱫᱷᱭᱟᱯᱚᱠ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱵᱷᱤ ᱮᱥ ᱱᱟᱨᱣᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, "To mention only one example, the translator of the Jatakas will have to harden his heart and put up with many statements in the original Pali that he would be tempted to correct. He will comes across sentences such as this one: The swans, journeying from the Manas Lake to their Himalayan home, flew over the palace of the king of Banaras. But this geographical impossibility must be scrupulously transferred to the English version." The Art of Translation, a Symposium, per p. 21. ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱜᱮᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱡᱚᱱᱥᱚᱱ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, "Never, sir, try to excel the author you translate." ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱹᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱢᱩᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱶ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮ ᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱮᱥ ᱠᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱜᱮᱪᱚ᱾ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱢᱩᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱜᱩᱱ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱡᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱪᱤ ᱫᱟᱨᱦᱟ ᱦᱟᱨᱦᱟ ᱦᱟᱜ ᱫᱤᱥᱟᱹ᱾ ᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮᱭ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱭ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱥᱤᱢᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱟᱞᱟᱭᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱡᱟᱝᱜᱽᱲᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱟᱨ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱮᱫ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱦᱩᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱮ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱜᱟᱞᱚᱪᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱞᱚᱜ ᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱯᱩᱛᱷᱤ, ᱱᱟᱜᱟᱢᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱯᱩᱛᱷᱤ, ᱠᱷᱮᱞᱚᱸᱰ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱷᱮᱞᱚᱸᱰ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱜᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱛᱟᱣᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱛᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱜᱚᱲᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ, ᱫᱷᱤᱨᱚᱡᱽ ᱟᱨ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱚᱱ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱪᱚ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫᱤᱡ ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱛᱚᱦᱚᱨ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱧᱮᱱᱮᱞᱚᱢ ᱛᱟᱭ ᱯᱟᱥᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱦᱚᱛᱮᱛᱮ ᱡᱮᱜᱮᱛ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱱᱩᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱰᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱚᱪᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾